Амгалан үдэрэй амар мэндэ, эрхим хүндэтэ харагшад. Мүнөөдэр «Базар Барадинай уран һайханай юртэмсэ» гэжэ нэрэтэй лекци танай урда Халхарова Лариса Цымжитовна, хэлэ бэшэгэй эрдэмэй кандидат, Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин Зүүн зүгэй дээдэ һургуулиин буряад болон эвенк хэлэ бэшэгэй тэнхимэй багша, доцент. Мүнөө 2018 ондо мэдээжэ эрдэмтэн, уран зохёолшо, олониитын ажал ябуулагша, гүрэн түрын ажаллагша ябаһан Базар Барадинай түрэһөөр 140 жэлэй, 140 жэл боложо байна. Тиимэһээ мүнөө 2018 ондо 140 жэлэй ойн баяр гээшые тэмдэглэжэ байна гээшэбди даа. Базар Барадинай намтар тухай, тиигээд энэ буряад уран зохёолой түүхэдэ оруулһан хубита, тиигээд уран зохёолнуудайнь уран һайханай юртэмсэ, уран һайханай шэнжэ, зохёолнууд тухайнь, ямар тиимэ мүнөө сагай эрилтэһээ манай буряад уран зохёолой түүхэдэ Базар Барадинай зохёолнууд эрилтэдэ таарагдажа бэшэгдэһэн гээшэб, ямар сэдэбтэй зохёолнууд байгаа гээшэб гэхэ мэтэ асуудалнууд тухай мүнөөдэр бидэ хөөрэлдэхэбди. Нээрээшье, Базар Барадиевич Барадин хадаа дүрбэн тэгшэ тиимэ абьяас бэлигтэй хүн байһан гэжэ тэмдэглэхээр, юундэб гэхэдэ, нээрээшье, энэ манай буряад уран зохёолой түүхэдэ, буряад уласаймнай түүхэдэ, буряад эрдэм шэнжэлгын ажалай түүхэдэ өөрын онсо һуури эзэлдэг, өөрын нүлөө үзүүлһэн хүнүүдэй нэгэн болоно ха юм даа. Зүүн зүгэй арадуудай түүхэ шэнжэлһэн, хэлэ бэшэг шэнжэлһэн, өөрөө эрдэмтэн байһан, аяншалагша байһан, гүрэн түрын болон олониитын эдэбхитэй ажал ябуулагша ябаһан, уран зохёолшо, олон зүжэгүүдые бэшэһэн Базар Барадиевич Барадинай энэ хэһэн хэрэг гээшэ аргагүй ехэ тиимэ үргэн дэлисэтэй байһан гэжэ тэмдэглэхээр. Харамтайнь, харамсалтайнь юун бэ гэхэдэ, энэ манай гүрэн түрэдэ 20-ёод онуудай хоёрдохи хахадһаа эхилээд 30-аад оной үедэ нэгэ хүндэ һүгэдэһэн шүтэлгын идеологи, ородоор хэлэхэдэ, культ личности гэдэгбди, олоной дунда, арад зоной дунда хүсөөр нэбтэрүүлэгдэжэ эхилһэн гээшэ ааб даа. Тэрэнһээ боложо, энэ шэнэ байдал барилгада һүйд ехэ татаһан, тэрэ тоодо уран зохёолой хүгжэлтэ хойшоо татагдаһан гээшэ гэжэ хэлэхээр байна. Олон түрүү хүнүүдые, эрдэмтэдые, олониитын ажал ябуулагшадые, уран зохёолшодые, жэшээлхэдэ, Цыбен Жамцарано, Базар Барадин, Пётр Дамбинов, Солбоной Туяа гэжэ өөрын литературна тиимэ ара нэрэтэй байһан, псевдонимтэй байһан, Жигжитжаб Батоцыренов, Дондогринчин Намжилон, Дамба Дашинимаев, Сорон Михаханов, Чойжил-Лхама Базарон, Санжи Ширабон гэхэ мэтэ олон аргагүй эдэбхитэй эрдэмтэд, уран зохёолшод, олониитын ажал ябуулагшадые хамалганда абажа, хардалгаар түрмэдэ хаажа, сүлэхынь сүлэжэ, алахынь алаһан гэжэ бидэ түүхэһээ мэдэнэ гээшэбди. Тиигээд мүнөөдэр энэ манай лекцидэ Базар Барадиевич Барадин тухай хэлэгдэхэ байһан тула Базар Барадиевич Барадин тухай хэлэе. Базар Барадиевич Барадин хадаа 1878 ондо Агын аймагай Ага-Хангилай бүлэгэй Жэбхэһэн гэжэ нютагта түрэһэн намтартай. Тиигээд Агын дүрбэн классай приходской һургуули эрхимээр дүүргээд, 1891 ондо Шэтэ хотын гурбан классай училищидэ ороһон байна. Эндэ һуража байха үедэнь Санкт-Петербургда Пётр Бадмаев гээд мэдээжэ түбэд эмшэлэгшэ юу нээһэн байна, буряад гимнази анха түрүүшынхиеэ Санкт-Петербург хотодо нээһэн байна. Тиихэдээ энэ гимназида буряад хүбүүдые суглуулжа, Ага нютагаараа суглуулжа, энэ гимназида абаһан байна. Тиимэ ушарһаа Базар Барадин Цыбен Жамцарано нүхэртэеэ хамта энэ һургуулида ороһон гээшэ. Тиигээд энэ гимназида долоон класс дүүргээд байхадань, һурагшадые Христос шажан абахыень идхажа эхилһэн. Тиихэдэнь Базар Барадин Цыбен Жамцарано хоёр арсажа, нютагаа бусаһан түүхэтэй. Нютагаа һөөргөө бусажа ерэһэн гээшэ ааб даа. Агын баян наймаашан хүнэй, буряад хүнэй оршуулагша боложо, Базар Барадин 1900 ондо Баруун Европоор аяншалһан байна. Германи, Франци, Швейцари, Итали гээд олон Баруун Европын гүрэнүүдээр аяншалжа, тэрэ баян хүнэй оршуулагшань боложо ябахадаа баһа олон юумэ хараһан, үзэһэн гээшэ. 1902 ондо Базар Барадин Цыбен Жамцарано хоёр Санкт-Петербург дахин ошожо, Санкт-Петербургын ехэ һургуулиин, университедэй хуули зүйн, юридическэ факультедтэ ороһон. Тэрэнэйнгээ һүүлээр тэндэ һуража байтараа зүүн хэлэнүүдэй факультедтэ орожо, бэрхэ мэргэжэлтэд боложо гараһан гээшэ ааб даа. Тэндэ һуража байха үедөө Россиин суута эрдэмтэд Ольденбург, Котвич, Рамстедт гэгшэдтэ заалгаһан. Тиигээд зунай амаралтын үедэ Базар Барадин Цыбен Жамцарано хоёр буряад нютагуудаар экспедици, аяншалгануудта ябажа, олон буряад арадайнгаа аман зохёолой жэшээ болоһон үльгэрнүүдые гэхэ мэтэ бэшэ олон-олон ондоо хэлбэри зохёолнуудые суглуулһан. Тиигээд буряад арадайнгаа баян түүхэ, баян соёл гээшые баһа шэнжэлжэ, энэ амаралтынгаа үедэ Европо юун, Санкт-Петербургын багшанарые дахуулжа, түлөөлжэ, нютагуудаараа ябаһан гээшэ ааб даа. Ородой академиин даабаряар, эрдэм шэнжэлгын академиин даабаряар буряад арадай аман зохёол, этнографиин зүйлнүүдые суглуулжа, 1903, 5 онуудта ябаһан гээшэ. Тиигээд 1905, 1907 онуудаар тусхай ородой географическа ниигэмэй даабаряар Хитадай болон Түбэдэй олон дасангуудаар аяншалжа, тэдэнэй байдалаар танилсажа, шэнжэлгэ хэһэн байна. Эрдэмэй ажалнуудынь нэрлэбэл, Лавран аяншалга, Миларайбын цам, Түбэдэй зүүн хойто зүгүүдээр 1905, 1907 онуудта аяншалһан тухайгаа иимэ замай тэмдэглэлнүүд эрдэм шэнжэлгын ажал болгожо хэблүүлһэн. Эдэ ажалнуудынь ехэ үндэрөөр сэгнэгдэһэн байна. Тиигээд Пржевальскиин нэрэмжэтэ шанда хүртэһэн түүхэтэй энэ ажалнуудайнгаа түлөө. Базар Барадин хадаа 1908, 1917 онуудта Санкт-Петербургын университедтэ багшалһан. Тэндээ профессорой нэрэ зэргэдэ хүртэһэн байна. Петербург хотодо байха үедөө Агван Доржиев гэжэ баһа манай буряад мэдээжэ буддын шажанай түлөөлэгшэ, ехэ томо лама байһан ха юм даа. Тэрэнһээ гадна Агван Доржиев гэжэ олониитын ажал ябуулгадаг байһан. Тиигээд Агван Доржиев Санкт-Петербург хотодо «Наран» гэжэ нэрэтэй хэблэлэй газар зохёон байгуулһан байна. Энэ хэблэлэй газарта Базар Барадин өөрынгөө суглуулһан арадай аман зохёолнуудые хэблүүлһэн. Тэрэнһээ гадна 1910 ондо ородой габьяата уран зохёолшо Лев Николаевич Толстойн «Карма», «Үнэниинь бурхан харадаг» гэһэн зохёолнуудые буряад хэлэн дээрэ оршуулжа, баһа өөрынгөө бэшэһэн «Аргатай аяншан» гэжэ рассказ хэблүүлһэн гээшэ. Базар Барадин арадай соёл болбосоролой ажал ябуулгада аргагүй ехэ эдэбхитэйгээр хандаһан гэжэ тэмдэглэе. 1917, 18 онуудта Ага тосхон дээрэ арадай театр тогтоолсоһон байна. Тэрэ үедэ, энэ 20-дохи зуун жэлэй эхин үедэ буряад нютагуудта энэ арадай театрнууд гэжэ бии боложо, зүжэг наадан гээшэ дэлгэрһэн байна. Тиихэдээ энэ Агын арадай театр бии болгоходо, тэрэ театрай репертуар гээл даа, театрта табигдаха зохёол хэхэ ажалда Базар Барадин баһа өөрынгөө хубита оруулһан. Тиигээд энэ хэрэгтэ ганса Базар Барадин баһа ажаллаа бэшэ, тэрэ үеын багшанар Дондок-Ринчин Намжилон, Чойжил-Лхама Базарон, Лодон Линховоин гэхэ мэтэ баһа оролдолго хэһэн байна. Тиигээд энэ арадай театрай тайзан дээрэ ородһоо оршуулагдаһан зүжэгүүдые табидаг. Тэрэнһээ гадна тэрэ залуу нютагай зохёолшодой бэшэһэн тиимэ зүжэгүүдые харуулдаг байгаа. Тэрэнһээ гадна ганса тэрэ театрай ажал хүгжөөгөө бэшэ, өөрөө баһа зохёолнуудые бэшэдэг байгаа гээшэ ааб даа. Тэрэнһээ гадна Базар Барадин буряадай шэнэ бэшэг латин үзэгөөр, латин үзэгэй үндэһэн дээрэ зохёохо тиимэ хүдэлгэ 20-дохи зуун жэлэй эхин үеһөө хэһэн байна. Юундэб гэхэдэ хуушан монгол хэлэн, хуушан монгол бэшэг тэрэ үеын буряад яряанай хэлэндэ тиимэ тон тусхай тааранагүй, тэрэниие шэнэ реформо хэхэ юм гү, шэнэ хүдэлгэ хэжэ, шэнээр өөрын буряад хэлэ бэшэгтэй болохо ёһотойбди гэжэ иимэ хүдэлгэ гээшые Базар Барадин хэжэ эхилһэн байна. Тиигээд 1917 онһоо Ага дээрэ багшанарые бэлдэхэ тиимэ түргэн болзортой курс гээшые баһа байгуулаад, тэндээ өөрөө багшалһан. 18, 20 онуудта хоёр класстай курс нээжэ, тэндэ багшанарые бэлдэхэ хэрэгтэ хабаадаг гээшэ ааб даа. 1923 ондо Буряад-Монголой автономито уласай бии болоходо Базар Барадин эгээ түрүүшын арадай гэгээрэлэй комиссараар томилогдоһон байна. Энэмнай нарком просвещения гээд ородоор хэлэдэг. Мүнөө сагай үгэнүүдээр хэлэхэ болоо хадаа, эрдэм ухаанай яаманай дарга гээл даа. Иимэ ехэ албан тушаал дээрэ хүдэлһэн гээшэ. Тиихэдээ дунда һургуулинуудта үзэхэ ном, һуралсалай онол аргын талаар заабаринуудые бүтээхэ хэрэгтэ хабаадалсаһан. Тэрэнэй удаа буряад зүүн зүгые шэнжэлдэг профессор Гомбожаб Цыбиковтэй хамта ехэ габьяа гаргажа, Буряад-Монголой эрдэм шэнжэлхэ комитет, Буручком гээд нэрлэгдэдэг байгаа. Энээниие бии болгожо, захиралаарнь, директорээрнь томилогдоһон байна. 1932 ондо Буряадай багшанарай дээдэ һургуулиин бии болоходо, буряад-монгол хэлэ бэшэгэй таһагай эрхилэгшээр ажаллаһан гээшэ. 1932 ондо манай Буряад Уласта анха түрүүшынхиеэ багшанарые бэлдэхэ дээдэ һургуули нээгдэһэн. Энэ һургуулиин нээгдэхэ түүхэ гээшэ ехэ һонирхолтой. Юундэб гэхэдэ, Эрхүүгэй ехэ һургуулиин, Эрхүүгэй университедэй буряад-монгол хэлэ бэшэгэй тэнхимые наашань Улаан-Үдэ хото эльгээжэ гэхэ юм гү, энээн дээрэ үндэһэлжэ Буряадай багшанарай ехэ һургуули нээгдэһэн гээшэ. Тиихэдэ дээдэ һургуули байгаа, мүнөө Буряадай ехэ һургуули ха юм даа, университет. Тиимэ, мүнөө байгаа Буряадай ехэ һургуули гээшэ тэрэ буряад-монгол хэлэ бэшэгэй таһаг дээрэ үндэһэлжэ саашаа хүгжэһэн һургуули гэжэ хэлэхэ хэрэгтэй гэжэ ойлгожо байнабди. Базар Барадин хадаа эрдэм шэнжэлгын, олониитын ажалай хажуугаар уран зохёол бэшэжэ, буряад уран зохёолой түүхэдэ ороһон. 20-дохи зуун жэлэй эхин үедэ хадаа манай үндэһэн буряад уран зохёол һая бүридэжэ, хүгжэжэ эхилһэн саг болоно. Мэдээжэ литературовед, уран зохёол шэнжэлэгшэ эрдэмтэн Цырен-Анчик Нимаевич Дугарнимаевай хэлэһээр, 17-дохи зуун жэлһээ 20-дохи зуун жэлэй эхин болотор буряадуудай уран зохёолой хүгжэлтэ ганса Үбэр болон Ара Монголдохи үндэһэтэй уран зохёолой нүлөө дээрэ байгаагүй гэжэ тэмдэглэнэ. Юундэб гэхэдэ, манай буряад уран зохёол хадаа 20-дохи зуун жэлэй эхин үедэ тиимэ ехэ хүгжэнги байдалтай байгаагүйшье хадаа, ехэ түргэн мүрөөр 20-ёод, 30-аад жэлнүүд соо буряад уран зохёол гээшэ бүхы дэлхэйн уран зохёолой хэлбэринүүдые, жанрнуудые гэнэбди, зохёол соогоо, юун, түүхэ соогоо оруулжа, тиимэ хэлбэринүүдтэ олон зохёолнуудаа бэшэжэ, түргэн мүрөөр, бага сагай хугасаада ехэ түргөөр һалбарһан, хүгжэһэн гээшэ. Тиихэдээ энэ ямар ушарһаа, ямар тиимэ уран зохёолой хүгжэхэ талаар ямар тиимэ үндэһэн боложо гараһан юм байгааб гэхэдэ, нэн түрүүн баян буряад арадаймнай, буряад-монгол арадаймнай аман зохёол, аман зохёолой заншалта маяг, тэрээнһээ гадна энэ буддын шажанай дэлгэржэ эхилхэһээ хойшо зүүн зүгэй арадуудай, Энэдхэг, Түбэд, монгол арадуудай аман зохёолһоо гадна уран зохёол, буддын шажанай уран зохёол, һургаал заабариин уран зохёол гэхэ мэтэ энэ зохёолнууд манай буряад нютагта элбэг байһан ха юм даа. Эдэнэй нүлөөн гээшэ аргагүй ехэ, тэрээнһээ гадна баһа ород уран зохёолой нүлөөн, энэ гурбан юм ха юм даа, үндэһэн дээрэ, энэ гурбан дээрэ үндэһэлжэ манай буряад уран зохёол гээшэ ехэ түргөөр хүгжэһэн гэжэ хэлэхэ хэрэгтэй. Гэхэтэй хамта өөһэдынгөө арга шадабари хэрэглэжэ, манай уран зохёолшод зохёохы ажалаа бүтээхэеэ оролдодог байгаа. Үнэхөөрөөшье энэ шэнэ буряад уран зохёолой эхи табилгада, үшөө дахяад дабтая, арадаймнай аман зохёол, хуушанай буряад бэшэмэл зохёолнууд, буддын шажанда хабаатай зохёолнууд, оршуулһан ба онсо буряад зохёолнууд, угай бэшэгүүд, түүхэ бэшэгүүд, замай бэшэгүүд гэхэ мэтэ эдэ бултаараа аргагүй ехэ нүлөө үзүүлһэн гээшэ. 1919 ондо Базар Барадин «Урданай ноёд» гэжэ нэгэ үзэгдэлтэй зүжэг бэшэһэн байна. Тэрэ зүжэг манай түрүүшын зүжэглэмэл зохёолнуудай нэгэн болоно гээшэ. Зохёол соонь хадаа урданай сагай үедэ ноёд арга мэхэ гаргажа, алдар соло, нэрэ зэргэ олохо гэжэ ехэ оролдодог байһыень шүүмжэлжэ харуулһан зохёол болоно. Һүүлээрнь энэ зохёолоо Дондог-Ринчин Намжилонтой хамта, Дондог-Ринчин Намжилоной зүжэгтэй нэгэдүүлэн, хамтаруулан, нэмэжэ хорожо байгаад лэ, «Жэгдэн» гэжэ нэрээр хойшодоо алдаршаһан комеди, иимэ энеэдэнэй зохёол гэхэ юм гү, шог зугаатай зохёол гэхэ юм гү, комеди болгожо гаргаһан. Тэрэ комеди хадаа энэ Ага нютагта, Агын арадай театрай тайзан дээрэ энэ зүжэг олдохин табигдаһан гээшэ. Тиихэдээ хоёр зүжэгые хамтадхаад, нэгэ зохёол болоходоо, энэ зохёолынь «Жэгдэн» гэжэ нэрэтэй зүжэг боложо гараа. Шэнэ зүжэгэй түрүүшын үзэгдэл болоно Базар Барадинай бэшэһэн зохёол, тиигээд Дондог-Ринчин Намжилоной зүжэг удаадахи гурбан үзэгдэлынь боложо, хамтаржа нэгэ «Жэгдэн» гэжэ зохёол болоһон гээшэ. Тиихэдээ анха түрүүшынхиеэ энэ зохёол, хамтарһан зохёолынь 1926 ондо хэблэгдэһэн. Мүн дараань хадаа 1934 ондо заһагдажа дахин хэблэгдэһэн гэжэ тэмдэглэе. Энэ комеди тухай нэгэ хэды үгэ хэлэхэ болоо һаа, энэ комеди юугээрээ һонирхолтой, уран һайханай талаар ямар тиимэ онсо шэнжэтэй зохёол гээшэб гэжэ хэлэхэ болоо һаа, энэ комеди гэжэ хэлэһэн байнабди, энэ зүжэг соо ноёдой түлөөлэгшэ болохо Түгэлдэр тайшаа тухай, тиигээд Жэгдэн гэжэ нэрэтэй зайһан, энэмнай нютагай ноён, нютагай зайһан, тиигээд ламын нюур болоһон Сультим манрамба гэгшэд гол наадаха нюурнуудынь болоно, геройнуудынь болоно гэжэ нэрлэе. Тус комеди соо олон энеэдэ гаргаһан арганууд янза бүриин хэрэглэгдэһэн байна гээшэ. Энэ зохёол манай буряад драматургиин түүхэдэ, буряад уран зохёолой түүхэдэ эгээ түрүүшын комеди болоно. Тиимэ ушарһаа зүжэг соо элдэб энеэдэнэй зүйлнүүд хэрэглэгдэнэ. Энеэдэнэй хүсөөр баяд ноёдой зан абариин далда удха, нюусань элирүүлэгдэнэ. Тиимэ гоё удхатай үндэр үгэнүүдээр, нэрэдэ нэмэри, түрэдэ түүхэ гэхэ мэтэ тиимэ үгэнүүдээр гол герой Жэгдэн хэдышье өөрынгөө ажал хэрэгые далдалбашье, бүхы һанааниинь тэрэ нэрэ зэргэтэй болохо, медаль абаха, бүри залуу һайхан һамга абаха гэжэ оролдолго болоно. Энээниинь наада барижа, энэ энеэдэнэй зүйлнүүдээр зохёолшо харуулжа шадаа, зохёолшод харуулжа шадаа. Мүн Түгэлдэр тайшаа Жэгдэниие хүүргын даамалаар ошо гэжэ дурадхахын урда тэрээндэ хандахадаа, һайн даамал хэрэгтэй, шамаяал гэжэ һанашоод байнал даа гэхэ мэтэ нэгэ тиимэ нялуун үгэнүүдые хэлэнэ. Энэнь баһа энеэдэтэйгээр харагдана. Тиихэдээ иимэ үгэнүүдые хэрэглэжэ, зохёолшо хадаа Жэгдэнэй өөрын зан абари зүб мүрөөр харуулжа шадаа гэжэ тэмдэглэе. Тиигээд энэ Түгэлдэрэй иимэ мэхэтэй, энэ Жэгдэниие мэхэлжэ, өөрынгөө үгэдэ оруулһан тухайнь баһа хэлэгдэнэ гээшэ ааб даа. Тиигээд Жэгдэн хадаа нээрээ 19-дэхи зуун жэлэй хоёрдохи хахадта Зүдхэли нютагта, Агын аймагай Зүдхэли нютагта Жэгдэн гэжэ нэрэтэй нээрээ тиимэ нютагай зайһан, нютагай ноён хүн байһан гэдэг. Тиигээд энээн дээрэ үндэһэлжэ, энэмнай баримтата гэхэ юм гү, үндэһэтэй зохёол гэжэ хэлэхээр, баримтата үндэһэтэй гэхэдээ тэрэ үнэн дээрээ болоһон үйлэ хэрэг дээрэ харуулһан зохёол болоно гээшэ ааб даа. Нээрээшье тэрэ нютагтаа алдаршаһан хүн, алдаршахадаа һайн хэрэгээрээ алдаршаа бэшэ, муу хэрэгээрээ алдаршаһан, хүнэй ходо энеэдэн болодог. Ноён хүн адли, ноён хүн шэнгеэр нэгэ бэеэ шангаар абаад ябаха бэшэ, ганса эд зөөриин хойноһоо тэгүүлдэг, тиимэ нэгэ ахир зантай, баяд ноёдой урда ехэ һүгэдэдэг, үгытэй ядуу зониие ехэ дарлаха дуратай, баһаха дуратай тиимэ хүн байһан гэдэг. Энэ хүнэй прототип энэ хүн болоно ха юм даа. Энээн дээрэ үндэһэлжэ бэшэһэн зохёол гэжэ эрдэмтэдшье тэмдэглэдэг, бидэнэршье тиигэжэ хэлэхэ байнабди. Энэ зохёол хадаа урданай буряадай ажабайдал, тэдэнэй зарим-зарима тэнэг ноёдой зан абари, юрын ядуу арад зоной хүшэр байдал гээшые энеэдэ нааданай хүсөөр харуулжа, олониитэдэ, олониитын урда табиһан гээшэ. Тиигээд энэл удхаараа олониитын юундэ, һайшаалда хүртэһэн. 1919 ондо Базар Барадин «Сэнгэ баабай» гэжэ нэрэтэй рассказ бэшэһэн аад, 1927 ондо «Уран үгын шэмэг» гэжэ уран зохёолой альманах соо түрүүшынхиеэ Саманда Бадараа гэжэ литературный псевдоним, нюуса нэрэ хэрэглэжэ хэблүүлһэн байна. «Сэнгэ баабай» гэжэ рассказ хадаа, хөөрөөн хадаа нэн түрүүн «Буряад баянай үхэһэн тухай үльгэр» гээд нэрлэгдэһэн байгаа. Тиигээд энэ зохёол болбол тэрэ үеын урданай байдал эд шүүмжэлһэн зохёол. Тиигээд буряад уран зохёолой түүхэдэ түрүүшын томо үргэлжэлһэн зохёол болоно. Манай буряад уран зохёол хүгжэхэдөө нэн түрүүн тиимэ авторска гээл даа, уран зохёолнууд бии болоходоо 1908-1912 онуудта түрүүшын зүжэгүүдһээ эхилһэн байна. Энэ зүжэгүүд ямар зүжэгүүд байгаа бэ гэхэдэ, Чойжил-Лхама Базароной «Хаарташан», Иннокентий Бурлуковай «Архиин зэмэ», Сергей Балдаевай «Үхэл» гэхэ мэтэ бултадаа долоо-найман зүжэгүүд 1908-1912 онуудта бэшэгдэжэ, энэ арадай театрнуудай тайзан дээрэ табигдаһан. Үргэлжэлһэн зохёолой түүхэ тухай хэлэхэ болоо һаа, үргэлжэлһэн зохёол гээшэ анха түрүүшынхиеэ тэрэ авторнуудынь мэдэгдээгүй тиимэ рассказууд 20-дохи зуун жэлэй эхин үеэр бэшэгдэһэн. Тиигээд тус тус гэжэ авторска үргэлжэлһэн зохёолнууд, хөөрөөнүүд, үгүүлэлнүүд хадаа анха түрүүшынхиеэ 1920-ёод онуудһаа бэшэгдэжэ эхилһэн. Тиихэдээ энэ рассказ жанрай, үгүүлэл жанрай хүгжэлтэдэ «Сэнгэ баабай» гэжэ рассказаараа Базар Барадин баһа өөрынгөө хубита оруулһан. Тэрэ үедэ, 20-ёод онуудта, 30-аад онуудта рассказ зохёол гээшые нэн түрүүн Хоца Намсараевич Намсараев бэшэдэг байгаа. Солбоной Туяагай бэшэһэн хэды рассказ бии, Жигжит-Жиббат Цыреновай бэшэһэн рассказууд. Рассказууд тиимэ олиггүй олон бэшэ. Юундэб гэхэдэ, тэрэ үедэ буряад уран зохёол гээшэмнай һаял хүгжэжэ байһан ушарһаа тиимэ олон рассказуудые хэлэхэ арга боломжогүй ха юм даа. Саашаа 30-аад онуудта, 40-өөд, 50-яад онуудта аргагүй олон рассказууд, тэрэнһээ гадна туужа зохёол, роман зохёол гээшэ бии боложо саашаа хүгжэһэн гэжэ мэдэнэбди. Энэ «Сэнгэ баабай» гэжэ рассказ, хөөрөөн хадаа тэрэ буряад хөөрөөнүүдэй дунда ямар тиимэ һуури эзэлнэ гээшэб гэжэ энээн тухай хэлэхэ болоо һаа, дахин дабтан хэлэхэдэ, энэ түрүүшын томо үргэлжэлһэн зохёол гэжэ нэрлэе. Тиигээд энэ зохёол соо хэдышье урданай байдал харуулжа бэшээ һаа, энэмнай, энэ зохёол хадаа Базар Барадинай тиимэ реалистическа шэнжэтэй зохёол болоно. Хэрбээ тэрэ үедэ бэшэгдэһэн Хоца Намсараевич Намсараевай рассказуудые, олон тоото рассказуудые абажа хараад үзөө һаа, жэшээлхэдэ, «Тиимэ байгаа» гэжэ согсолбориинь хараад үзөө һаа, тэндэ ороһон, тэрэ согсолбори соо ороһон рассказуудынь урданай байдал харуулһаншье һаа, аргагүй тиимэ арадай аман зохёолой шэнжэтэй. Арадай аман зохёолой шэнжэтэй, ябаган хөөрөөнүүдтэ, ябаган рассказуудта ехэ адлирхуунууд гэжэ хэлэхээр байна. «Сэнгэ баабай» гэжэ рассказ соо тусхай сагынь хэлэгдэһэн байна. «Сэнгэ баабай» гэжэ рассказ уншажа эхилхэдэмнай, 1913-най зунай саг гэжэ нэрлэгдэһэн байна гээшэ. Зохёолой гол үйлэдэгшэ нюур, гол герой хадаа Сэнгэ гэжэ нэрэтэй баян. Энэ зохёол соо тэрэ хүнэй наһанай һүүлэй богонихон болзорой үе тухай хөөрэгдэнэ. Сэнгэ 60 хүрэжэ ябаһан хүн, зөөри баялиг гээшые олохо энэ наһандаа гэжэ аргагүй ехээр оролдоһон хүн гээшэ. Түрүүн өөрөө зайһан байхадаа, саашаа гулваа боложо, тушаал абажа, эдихэ, ууха, хүнэй зөөри буляаха, хүндэ мүнгэ түрэсэтэйгээр үгэхэ гэжэ оролдоод, энээнэйнгээ үрэ дүнгөөр ехэ баян болоһон хүн. Өөрөө баян хүнэй хүбүүн байгаа бэшэ, өөрынгөө хара хүлһөөр ажал хээд баян болоо бэшэ. Ноён байхадаа хүнэй зөөри буляажа, хулуужа гээл даа, хүниие зобоожо, иигэжэ баян болоһон хүн гэжэ автор бэшэнэ. Тушаалда ябахадаа ехэ шэрүүн зантай, ядуу тулюур зониие хайра гамгүй зараха иимэ хүн байһан. Тиигээд бүхы энэ хүнэй һанал бодол тиимэ урданай сагай үзэлдэ баригданхай гэжэ зохёолшо тэмдэглэнэ. Ехээр үбдөөд, эмшэ докторые асаржа үзүүлхэдэнь, эмшэндэ аргалуулхагүйб гэжэ, хото город ошонгүйгөөр һүүлдэ наһа барана. Тиихэдээ архиин зэмээр, архиин гэмээр, хурса эдеэнэй шалтагаанһаа үбшэндэ нэрбэгдэжэ үхэхэ баатай болоно лэ даа. Тиихэдээ наһа дүүрэхэдээ энэ хүн гээшэ нэн түрүүн зөөри тухайгаа һанаагаа зобоно. Нэн түрүүн зөөри тухайгаа һанаагаа зобоно. Хэдышье энэ баян хүниие муушалбашье, зохёолшо энэ хүнэй үхэл харуулхадаа, зохёолшо харуулна, энэ хүнэй зоболон гээшэ, үбшэн гээшэ ехэ нүгэл хэһэнһээнь болоно гэжэ, нүгэл хэһэнһээнь дуулдагдана гэжэ зохёолшо харуулна гэжэ хэлэе. Сэнгэ баабай хүниие зобоожо, зөөриень буляажа баяжаһан адли, наһан соогоо баян зөөри суглуулһан адли, баяр жаргал гээшые ехээр эдлээгүй, үбшэндэ нэрбэгдээд лэ наһа барана. Тиимэһээ энэ зохёол соо урданай буряад зоной байдал харуулагдана. Тиигээд эндэ буддын шажанай һургаал, нүгэл, буян гэхэ мэтэ асуудал табигдана гэжэ ойлгохоор байна гээшэ. Тиихэдээ тэрэнһээ гадна, мүнөө сагта энэ уран зохёол, үндэһэтэн арадуудай уран зохёол үзэхэдөө, энэ үндэһэтэнэй юртэмсэ гээшые шэнжэлдэг ха юм бибди даа. Тиимэһээ энэ үндэһэтэнэй юртэмсэ, буряад арад зоной юртэмсэ гээшые хайшан гэжэ автор, зохёолшо харуулнаб гэжэ тэмдэглэхэ болоо һаа, энэ буряад хүнэй абари зан тухай, Сэнгэ баабайн дүрөөр харуулна, ямар абари зантай гээшэб буряад зон гээшэ. Һонин мууша зантай, хуу юумэндэ этигэхэдээ түргөөр этигээд, тиигээд түргөөр баһа болишодог гэхэ мэтэ иимэ һонирхолтой тиимэ тэмдэглэлнүүдые энэ зохёол соо харахаар байна гээшэ гэжэ хэлэе. Удаадахи зохёол «Шойжид хатан» гэжэ нэрэтэй, 1920 ондо томо драма хэблүүлһэн байна гээшэ. 1920 ондо бэшээд, 20 ондо бэшээд, 20 ондо хэблүүлһэн. Энэ «Шойжид хатан» гэжэ нэрэтэй томохон зохёол болбол 19-дэхи зуун жэлэй эхин үедэ хори буряадай аха заха, лама ноёд, тайшаа түрүүтэй, ородой хаанта засагай тушаалаар түрэлхи нютагаа сүлөөлжэ, Ингэдэй голой эрьеэр ажаһууһан албата зоноо зобооһон, туляаһан, олон тээшэнь тарааһан тухай зохёол болоно. Энэ Базар Барадинай зүжэгүүдые нэрлэхэдэ, илангаяа «Шойжид хатан» болон удаадахи зохёолынь «Ехэ удаган Абжаа» гэжэ зохёол хараад үзэхэдэ, буряад арад зоной түүхын тиимэ зүрилдөөтэй асуудалнуудта зорюулагдаһан зохёол гэхэдэ алдуугүй. Юундэб гэхэдэ, хэрбээ ондоо буряад уран зохёолшод, жэшээлхэдэ, Хоца Намсараевич Намсараев, урданай байдал харуулхадаа, нэн түрүүн баян үгытэй, хара зон ба лама бөөнэр гээд эдэ хүнүүдэй дундахи зүрилдөө харуулһан зохёолнуудые бэшэһэн һаань, Базар Барадин хадаа бүри урданай түүхэдэ хандажа зохёолнуудые бэшэдэг байгаа. Хэрбээ манай түрүүшын зохёолшод һаяын үеын түүхынгөө үйлэ хэрэгүүдтэ зорюулжа бэшээ һаань, хубисхал, шэнэ байдал зохёолжо бэшээ һаань, юм, Базар Барадин хадаа тэрэ урданай байдал харуулхадаа, заабол тэрэ түүхэтэ ехэ, буряад арад зоной байдалда ехэ нүлөө үзүүлһэн тиимэ түүхын асуудалнуудта хандажа зохёолнуудаа бэшэһэн байгаа. «Шойжид хатан» зүжэгэй оригинал, эхэ бэшэг хадаа ори ганса тоотой, 1934 онһоо Буряадай эрдэм шэнжэлгын институдай гар бэшэгэй таһагта хадагалаатай байдаг. Харин удаадахи зохёолынь хадаа «Ехэ удаган Абжаа» гэжэ нэрэтэй зүжэг, энэмнай түрүүшын буряад шүлэгөөр бэшэһэн трагеди болоно. Энэ зохёолой эхэ бэшэг үни удаан сагай туршада һураггүй болошоһон байгаа. Тиигээд 1960-аад оной тэн багаар олдоһон тиимэ түүхэтэй. Тэрэниие Монголой мэдээжэ академик Бямбын Ринчин, энэ хүмнай буряад хүн байһан гээшэ, Венгри гүрэндэ Венгриин эрдэмтэн академик Лигетитэй энэ зохёолой текст, эхэ бэшэгыень оложо, наашань буряадуудта дамжуулһан. Мүнөө энэ «Шойжид хатан» болон «Ехэ удаган Абжаагай» гэжэ зохёолнуудайнь эхэ бэшэг гээшэ энэ институдай гар бэшэгэй таһагта хадагалаатай байдаг. Энэ хэрэгтэ буряад арадай дунда мэдээжэ болоһон хуушанай багша 1920-ёод онуудта Барадинтай хамта зүжэг наадануудые табиха талада эдэбхитэй хабаадаһан Лодон Линховоин болоно. Лодон Линховоин «Ехэ удаган абжаа», «Шойжод хатан» гэжэ зүжэгүүдыень мүнөөнэй буряад үзэгтэ оруулһан. Тиигээд энэ текстнүүдынь, юун гэхэм даа, хадагалжа ябаһан хүниие нэрлэбэл, суута багша байһан Лодон Линховоиной нүхэр, наһанай нүхэр Долгор Базаржаповна Базаржапова болоно. «Шойжод хатан» тухай нэгэ хэды үгэ хэлэбэл, «Шойжод хатан» гэжэ зүжэг хадаа 19-дэхи зуун жэлэй эхин үедэ баруун тээһээ ород таряашадые манай буряад нютаг, буряад-монгол нютаг нүүлгэһэн түүхэ бии ха юм даа. Тиимэһээ наашань зөөлгэжэ нүүлгэхэдэнь, буряадууд хадаа өөһэдынгөө газар сүлөөлжэ, тэрэ наашаа ерэһэн таряашадта үгэхэ баатай болоһон байна. Анха түрүүшынхиеэ тэрэ Хориин дүүмын түлөөлэгшэд сугларжа, Түгнын голой, Түгнын газар гээшые сүлөөлжэ, тэрэ ерэһэн хүнүүдтэ үгэхэ гэжэ шиидхэбэри гаргаһан байна. Харин үнэн дээрээ ямар газар үгэһэн бэ гэхэдэ, Энгидэй голой хоёр тээ байгаа үргэн тала нютаг гээшые һүүлэй һүүлдэ буряад зон тэрэ ерүүл зонуудта үгэхэ баатай болжо, тэндэ ажаһуужа байһан буряадууд хадаа зариманиинь урагшаа Ага, Онон руу зөөжэ ошоһон, зариманиинь хойшоо зөөһэн. Тиимэһээ энэ зохёол хадаа тэрэ 19 зуун жэлэй эхин үеын баһал тиимэ буряад арадай хуби дээрэ бууһан, хуби заяанда бууһан гэхэ тиимэ гашуудалтайшаг үйлэ хэрэг харуулна. Тиихэдээ гол эхэнэр үйлэдэгшэ нюур, энэ Чойжид хатан, энэ Хориин тайшаагай хоёрдохи һамганиинь байһан, залуу, өөрөө Түгнын нютагай гарбалтай байһан тула аргагүй ехэ оролдолго, ябуулга гаргажа, энэ нютагаа сүлөөлжэ гээл даа, энэ нютагаа ерүүл зондо үгэхэгүйб гэжэ энэ зорилгоёо бэелүүлжэ шадаһан байна. Тиимэһээ тэрэ Энгидэй голой газарай зонуудые нүүлгэһэн, энээн тухай зохёол гэжэ тобшохоноор хэлэхэдэ болохо. 1921 ондо «Ехэ удаган абжаа» гэжэ түрүүшын буряад шүлэглэмэл трагеди бэшэгдэжэ хэблүүлэгдээ. Энэ зохёол баһа түүхын удхатай. Юугээрээ һонирхолтой зохёол гэхэдэ, манай буряад уран зохёолой түүхэдэ гансахан шүлэгөөр бэшэһэн трагедиин жэшээ болоно. 1703 ондо Хориин 11 эсэгын түлөөлэгшэд Бадан Туракин ахалагшатай аяар холын Москва хото хазаар морёор ошожо, газар уһанай тиимэ зүрилдөөтэй асуудалаар нэгэдүгээр Пётр хаанда өөһэдынгөө гомдол барижа, бараалхажа, үнэн үгые дуулгажа, хаанай хайрада хүртэһэн. Энэмнай баһа түүхын асуудал. Тиимэһээ 1703 оной мартын 22-то нэгэдүгээр Пётр хаанай указ гараһан байна гээшэ. Энээнһээ хойшо буряад-монгол арад зон гээшэ өөрынгөө нютагта сүлөөтэй, газар уһандаа өөһэдөө эзэд байха, тиигээд энэ бэлшээри нютагаараа сүлөөтэй нүүжэ зөөжэ ябаха гэжэ. Тиигээд энэ указ гарахын урда тээ аргагүй ехэ ажал хэжэ, энэ буряадууд аяар холын харгыда Москва хүрэтэр ошоһон. Энэ түүхын үйлэ хэрэг дээрэ үндэһэлжэ, «Ехэ удаган абжаа» гэжэ нэрэтэй Базар Барадин зүжэг бэшэһэн байна. Гол геройнуудын, гол үйлэдэгшэ нюурнуудые нэрлэхэдэ, Бадан Туракин, галзууд отогой зайһан, Эреэхэн удаган абжаа, баһа энэ делегаци гээшын, Хориин 11 эсэгын түлөөлэгшэдые Бадан Туракинтай хамта түлөөлжэ ябаһан эхэнэр, удаган эхэнэр байгаа. Тэрээнһээ гадна нэгэдүгээр Пётр хаанай дүрэ болоно, хори буряадуудай заарин бөө Нагарайн дүрэ гэхэ мэтэ. Үнэхөөрөө болоһон түүхын баримтата дээрэ удхалжа бэшэгдэһэн трагеди. Хориин 11 эсэгын зон гээшэ ород хаанда засагай ехэ алба халюу булга мэтэ үнэтэй ангай арһаар түлэжэ байдаг үе байгаа. Тэрэ үедэ буряадууд ородой хаанай мэдэлдэ ороһон саг байгаа гээшэ. Энэ албаяа түлэжэ ядахадань, эндэ байһан ородой заха газарай засаг баригшад буряадуудые ехэ дарладаг, буряадай үри бэеые барисаанда абажа барлаг болгодог. Ородой ерүүл зон гээшэ буряадай газар уһа булимтаржа эдлэдэг, мал адууһа зөөрииень тонодог, дээрэмдэдэг, тиижэ хашадаг, зобоодог байһан саг. Тиигээд зохёол соо хэлэгдэхэдээ, энэ Москва ошохо зуураа замдаа ород харьяатанһаа бэеэ нюужа ябаха саг байгаа гэжэ хэлэгдэнэ. Тэрэ ехэ хатуу сагта холо аянда зорижо мордоходоо, замдаа унаха унаагаа, эдихэ хүнэһэн болохо азаргаар адуу туужа ябаһан. Энээнһээ гадна зуурын аюул, дайсан, харша нүхэсэл бүгэдэһөө зайлуулжа ябаха одо һахюуһан боложо, энэ хуасай омогой Эреэхэн удаган, ехэ удаган абжаа, энэ делегацитай ябалсаһан гээшэ. Москва хото хүрэжэ, 1703 оной февралиин 22-то Нэгэдүгээр хаанда, Пётр хаанда орожо, буряад ёһоор бэлэг сэлэг барижа, халюу, булган болоод лэ, эд зөөриингөө дээжэһээ барижа, һүгэдэжэ, хашалантай байдалаа мэдүүлжэ, ами бэедээ зоболонгүй, эд зөөридөө, эхэ нютагтаа эрхэтэй байхые гуйһан байна гэжэ. Энээнэй харюуда тэрэ оной мартын 25-да хаанай захяа Эрхүү, Нэршүү хоёрто һуудаг засаг баригшадай нэрэдэ гараһан. Энэ захяагай ёһоор хори буряад зон, бүгэдэ буряад зон Байгал далайн урда талаһаа, бүхы буряад зон, ганса хоришье буряад бэшэ, бүхы буряад зон гээшэ, Байгал далайн урда талаһаа, Сэлэнгын мүрэнэй баруун гарһаа зүүн тээшээ Монголой хилэ хүрэтэр дуратай газартаа нютаглажа ябахые, ерүүл ород хасаг, таряашадай булимтаржа абаһан газарнуудые буряад зондо бусаалгаха үгые зарлиглажа, ородой зүгһөө буряад зониие хашадаг, зобоодогые огто болюулһан удхатай. Иимэ хашалан, зоболон үзүүлһэн гэмтэниие хатуу шангаар хэһээхэ гэһэн гэжэ хэлэгдэдэг. Иимэ хэрэг бүтээжэ ерэһэн ябадалда ухаатай, сэсээр, эрдэмэй хүсөөр олониие тоолоһон хүниинь энэ ехэ удаган абжаа гэлсэдэг бэлэй. Энээнһээ гадна тэрэ буряад аяншан бүгэдөөрөө хаанай халуун зарлиг бууһанай һүүлээр, тухайлхада, тэрэ жэлэй апрелиин эхеэр Москва хотоһоо гаража ябаад, орон нютагаа зүглэжэ ябахадаа, замай холодо таһалдажа, туража үхэхын туйлда хүрэһэн байна. Тиимэһээ энэ зохёол соо хэлэгдэнэ. Үнэн дээрээ тиимэ болоһон юм гү, үгы юм гү, энэ мэдэгдээгүй. Тиимэ зохёол соо иигэжэ хэлэгдэнэ: ехэ туража үхэхын туйлда болоод байхадаа, нэгэеэ эдихэ сагай хүрэхэдэ, замай бэрхэдэ туйлангүй, хор болошоһон Эреэхэн удаган гээшэ өөрынгөө бэе нүхэдтөө үгэжэ, үл хоол залгуулжа, орон нютагтань хүргэхэ гэжэ зорилго урдаа табиһан байна гэжэ энэ зохёол соо хэлэгдэнэ. Тэрэ сагай буряад зон гээшэ бурхан шажан үгы, бөө мүргэлтэй байһан гэжэ хэлэгдэнэ. Түбэд ёһоной ламанар буряад газарта ганса нэгээрээ үзэгдэдэг болоһон саг байгаа. Тиимэһээ хуушанай буряад ороной түүхын бага сага бэшэг дансануудһаа эхилжэ, эшэлжэ бэшэгдэһэн зохёол гэжэ тэмдэглэхээр. Тиигээд энэ зүжэгэй зохёохы маяг хадаа буряад үльгэрнүүдтэ адлирхуугаар бэшэгдэһэн. Бүхы буряад уран зохёолой түүхэдэ оройдоол ганса шүлэгөөр бэшэһэн трагеди гэжэ хэлээ һэмди. Тиигээд гансашье зохёохы үльгэрэй маягынь бэшэ, харин буряадай аман зохёолой бүхы жанрнуудые хэрэглэжэ бэшэһэн. Тус зохёол 1920-ёод онуудай буряад драматургиин хүгжэлтэдэ ехэхэн нэмэри оруулһан зохёол гэжэ нэрлэе. Энэ зохёолнууд соонь Базар Барадинай зохёолнуудынь онсо шэнжэнь юун бэ гэхэдэ, нэн түрүүн түүхын асуудалнуудта хандажа бэшэдэг байгаа. Баян буряад арадайнгаа соёл, бөө мүргэл, буддын шажанай һайн үүргые зүб мүрөөр ойлгожо абаха, арадайнгаа түүхын зүрилдөөтэ асуудалнуудые харуулха гэжэ оролдодог байгаа. Арадайнгаа аман зохёол һайн мэдэдэг, суглуулдаг, шэнжэлдэг байһан тула арадай аман зохёол, илангаяа бөөгэй дурдалгануудай үүргэ үндэрөөр сэгнэдэг байһан гээшэ Базар Барадин. Бөө мүргэлэй дурдалганууд тухай Базар Барадин иигэжэ хэлэһэн байна. Ородоор: «Собранные образцы шаманской поэзии — очень характерное выявление нашей языковой культуры в области творчества. Искренний шаман — это национальный поэт. В шаманском творчестве есть всё от поэзии: эпический тон, символика, поэтические формы и так далее». Иигэжэ энэ бөө мүргэлэй дурдалгануудые, бөө мүргэлэй заншал гээшые уран зохёол, һая бүридэжэ байһан, хүл дээрээ гаража байһан буряад уран зохёол, буряад литература гээшэнь арадай аман зохёолһоо гадна бөө мүргэлэй дурдалгануудые баһа хэрэглэжэ, эгээ һайниинь, эгээ уран һайханай талаар һайшаагдаһан зүйлнүүдынь, энэ бөө мүргэлэй шүлэглэмэл дурдалгануудые абаха, хэрэглэхэ гэжэ ехэ оролдодог байгаа. Тиигээд хэдышье 1920-ёод, 30-аад онуудта бэшэгдэһэн зохёолнуудыньшье һаа, тэрэ үеынгөө ондоо уран зохёолнуудта орходоо ехэ ондоохон, онсо байгаа. Хэрбээ олонхи зохёолшод шэнэ саг харуулжа, урданай байдал буруушаажа, шэнэ сагай совет засаг, коммунист парти гээд лэ даа, эдээниие зарим уран зохёолшоднай бэшэдэг һаань, энээн тухай бэшэдэг һаань, Базар Барадин тэрэл үедэ байһан хүншье һаа даа, урданай заншалта байдалай һайниинь дэмжэжэ, шэнэ сагай үедэ зүб мүрөөр хэрэглэхэ гэжэ ехэ тиимэ оролдолго гаргажа шармайһан. Шэнжэлэгшэдэй тэмдэглэһээр, Базар Барадинай түрэл арадаа гэгээрүүлэн болбосоруулхын талаар хэһэн бүтээһэн ажал хүдэлмэри айхабтар ехэ байһаниинь одоол мүнөө һая элирэн байжа харагдана гэжэ тон зүб шэнжэлэгшэд хэлэһэн байна гээшэ. Нээрээшье, Базар Барадинай хэһэн ажал сэгнэшэгүй ехэ. Харамтайнь юун бэ гэхэдэ, Базар Барадин 1937 ондо харата муухай хамалганай үедэ тушаагдажа, алуулһан гээшэ. Тэрэнһээ хойшо аяар 90-ээд онууд болотор Базар Барадинай хэһэн ажал тухай, бэшэһэн уран зохёолнууд тухай ямаршье мэдээсэл үгы шахуу байһаниинь халагламаар. Энэ мэдээсэл, Базар Барадинай зохёохы зам, Базар Барадинай хэһэн үүргэ гээшые гансал мэргэжэлтэд мэдэдэг байгаа гэхэдэ алдуугүй. Юундэб гэхэдэ, юрын уншагшад, юрын зон гээшэнь Базар Барадин бодото нэрэнь, бодото хэһэн ажалынь ямар байгаа гээшэб гэжэ хүн мэдэдэггүй байгаа. Яагааб гэхэдэ, 37 ондо хамалганда абтажа, арадай дайсан, ангиин дайсан гэжэ нэрэтэй боложо, зохёолнуудынь һургуулииншье программада үзэгдэхэгүй, тиигээд нэрэнь иигэжэ хардагдажа, хэдэн олон жэл соо хорюултай байһан гээшэ. Мүнөө дээрээ энэ 90-ээд онуудһаа эхилжэ нэрэнь сагааруулагдаад, уран зохёолнуудынь дунда болон дээдэ һургуулинуудта үзэгдэнэ. Гэбэшье эрдэм шэнжэлхы, гүрэн түрын ажалынь, зохёолнуудай үүргэ тухай үшөөл хөөрэжэ, бэшэжэ, олон ниитын зондо мэдээжэ болгохо гээшэ шухала гэжэ һананабди. Тиимэһээ энэ Базар Барадинай хэһэн ажал, эрдэм шэнжэлхы ажал, тэрэнһээ гадна энэ уран зохёолой түүхэдэ оруулһан хубита гээшыень ойлгохо, сэгнэхэ, тиигээд уншаха зохёолнуудынь гэжэ оролдохо ёһотойбди гэжэ һананабди. Анхарал табиһан та бүгэдэндэ баярые хүргэе. Баяртай.